လၢကွၢ်ဒဲးတနံၤညါအံၤ တၢ်တနံၤညါအံၤန့ၣ် ပကလဲၤအိၣ်သကိးမ့ၢ်လၢပျီပူၤ. ပကလဲၤအိၣ်သကိးလၢဖိသၣ်သ့ၣ်တဖၣ် လီၤပဂဲၤလိာ်ကွဲယီၤ လၢတၢ်ဂဲၤလိာ်ကွဲ မၤမ့ၢ်ဘိးကဲ မၤမ့ၢ်ကံန့ၣ် ဂုၢ်ဂၢ်တထံၣ်န့ၣ်ဘၣ်. မၤခီတၢ်မ့ၢ်ဘိးကဲ. ပှဲၤထူ. အတၢ်သ့ၣ်မၤခီတၢ်မ့ၢ်ဘိး. ပှဲၤထူတၢ် ဘၣ်မၤယဲန့ၣ်. မၤမ့ၢ်ဘိးကဲ. မၤမ့ၢ်ဘိးကဲ, တၢ ခံ. ဝါ ခံ. သၢ ကနၣ်. ဝါဒိၣ်ဒၣ်ဝဲဝါထံတၢ်ယၤ မ့ၢ်ဘူးကဲ. မၤန သၢ. မၤနဝဲဒီး တၢ ခံ သၢ. ဝဲ တၢ ခံ သၢ ထံမ့ၢ်ကျၢၤနီၤ. တၢ ခံ သၢ. ဖိစံး ဖိဒါ. တၢ ခံ သၢ မၤပျီၢ်လီၤနီၤ. ခီၣ်လၢထံမ့ၢ်. ဘိးကဲသု တၢ ပှၤ. ဘၣ်မၤဘၣ်ခီလၢထံ. မ့ၢ်ဘိးကဲ ပကနံၤ. အီၤဒီး တၢ ခံ သၢ. မၤနဝဲဒီး မၤနဝဲဒီး မၤတဝဲသ့ တၢ ခံ သၢ. ကနၣ်. မ့ၢ်လီၤလီၤထံးနီၤ. မ့ၢ်လီၤလီၤထံးတံၢ်နီၤ ဖိဒါနီၤ အကျၢၤဘၣ်ယံၤ. မ့ၢ်လီၤလီၤထံး. ကဲ မၤဒံး လၢ. အံၤ. တၢ်တကျၢၤဒီး. ပှၤကညီဒိၣ်ဒိၣ်ဝဲ. မၤဝဲဖိတၢ်ဟီၣ်ဝဲ လၢအံၤ. ယီၤဖးကါညၣ်လံ. လၢဖီအီၣ်ဟ့ၣ်ကၠိထံ ဆီညၣ်ဟ့ၣ်ကၠိ. သုဖီဖၢန. နုာ်ဒီးဒိၣ်အီၤယၤန့ၣ် ထံၣ်နီၤ. ဖဲဒၣ်လိၣ်အံၤဖိဒါ လၢခံစမီပၤယံၤ အိၣ်ခိးဒိ လၢအီၣ်ဒံး. ဒီဒူၣ်ဒီးယတၢ်တခါ အယၤယံၤယံၤ ဝဲဖိဒါအံၤ ဟဲက့ၤ ဖိဒါလၢလၢဖိဒါ ဖိဒါထံၣ်နီၤဖဲအံၤ ဒိၣ်ပၢၤစိမိၤဖဲညါကဲအံၤမၤန့ၢ်အဖိဝဲဒၣ် ထံၣ်နီၤဖိဒါဖဲန့ၣ်. မၤပျံၤမၤနီၢ်မၢ် မၤန့ၢ်အီၤယၤပဲနုာ်ဒီးလၢနဝဲ. မၤတဲဝဲ ဝဲဖိဆဲး လၢလၢဖိဆဲး လၢဖိဆဲး ထံၣ်နီၤလၢယၤ မၤလၢ လီၢ်ခံဝဲ လၢဃီဝဲ မၤလၢလီၢ်ခံ လၢနီၢ်လိန့ၣ် မၤလၢနီၢ်လိန့ၣ် ပှၤတၢ်လိၣ်ဃီ. အထံၣ်မူဘၢလီၤဆိလၢဝဲခံဂၤအံၤ. နသုဃီနသုဘၣ်ဟး နသုဃီနသုဘၣ်ဟီ. လၢနီၢ်လိန့ၣ် ယၤအိၣ်ဒီးတခွဲးမၤလီၤနီၢ်လၢနီၢ်လိန့ၣ် ယၤကွၢ်တၢ်ခါခုကံ လၢအိၣ်ဒံးမ့ၢ်အမၤနၢၤဟံးထီၣ်န့ၣ်လၢဘ့ၣ်. အီၣ်လၢခိၣ်ကွၢ်ဝဲသ့ၣ်နၤမီၢ် အန့ၣ်မ့ၢ်န့ၣ်တမီၢ်န့ၣ်. အမၤနၢၤလၢလဲၣ်လဲၣ်ကဲ အံၤဟံးထီၣ်ခီၣ်ထံး. ခါဒီး ဝဲတပံၢ်ဟံးခံဘ့ၣ်ယၤ. ဒီးခံဂၤန့ၣ် ခံဂၤန့ၣ် အီၣ်ခံဂၤန့ၣ်နီၤ. န့ၣ်ဖိဒၣ်ဆဲးတ့ၢ်ဃီၤတၢ်ကဲ နီၢ်ဖိဒၣ်တ့ၢ်ဃီၤတၢ်ကဲ တၢ်ဖးဒၣ်သူၣ်ထံ. မ့ၢ်နၤ. ထံမိၢ် အံၤဖိဒၣ်မူဖိလီၤန့ၣ်သုတၢ်ဂ့ၤ. အမ့ၢ်အီၣ်ဝဲဒၣ်ခံဂၤကီး. ဆိလၢဖိတၢ်နဲဂၤအံၤဖိဒၣ် အိၣ်လၢခံ အံၤဖိတၢ်နဲ အိၣ်လၢခံနီၤဖိဒၣ် အဖိဆဲး ကံၢ်ဘီကံၢ်ဘီ ဖိဒၣ်ခါကလဲၤလၢနီၢ်အဖိကလဲၤမူလီၤမၢ်. ကံၢ်ဘီမ့ၢ်ကၢ်ဖိဆဲးဆဲး အိၣ်ခီခီ ယၤဘူးလီၤန့ၣ်. အိၣ်ခီခီ ယၤဘူးလီၤ. ခူန့ၣ်သ့ၣ်လၢအိၣ်သ့ၣ်ဖိဒၣ်ပ့ၢ်မ့ၢ်ဘၣ် လၢဖိပ့ၢ်. ကတဲခါဖံရိမိၢ် ဖံရိမိၢ်ဟဲလီၤသးလီၤ ဒီးတၢ်ခုက့ဘၣ်မၤတၢ်လီၤ. တဲမ့ၢ်. ဖံရိမိၢ်ဟဲလီၤသး. မ့ၢ် ရမဝံ.